Бӱдӱп турганыгарды артырбазын деп, слерге мыны айттым. Синагогалардаҥ слерди чыгара сӱргӱлеер. Оноҥ болгой, слерди ӧлтӱрип турган не ле кижи онызыла Кудайга јарамык эдип јадым деп сананар ӧй келедири. Аданы да, мени де билбегени учун анайда кылынгылаар. Ӧй једип келгежин, слерге мыны айтканымды эске алыгар деп, мен слерге мыны айдып бердим. Слерле кожо јӱргеним учун башкыда мыны слерге айтпагам. Эмди дезе мени Ийгенге барып јадым. «Кайдаар барып јадыҥ?» деп, слердиҥ кемигер де сурап турганыгар јок. Карын, мениҥ айтканым јӱрегигерге кунук толтырды. Је чынын айдадым слерге: мениҥ барганым слерге торт. Мен барбазам, Адан-алаачы слерге келбес ине. Барзам, оны слерге ийерим. Ол келеле, кинчек, ак-чек ле јаргы не болгонын улуска ачар. Кинчек дегени — меге бӱтпегени. Ак-чек дегени — мен Адага барып јадым, эмди база мени кӧрбӧзигер. Јаргы дегени — бу телекейдиҥ кааны бурузына турганы. Айдатаным база кӧп эди, је слер эмди оны бадырып болбозыгар. Ол, чындыктыҥ Тыны, келгежин, слерге ончо чындыкты кӧргӱзер. Ол бойынаҥ айдар эмес, укканын айдар. Келер ӧй керегинде јетирер. Ол мени мактадар, нениҥ учун дезе менийинеҥ алып, слерге јетирер. Аданыҥ не бары — менийи. Оныҥ учун менийинеҥ алып, слерге јетирер дедим. Удабас слер мени кӧрбӧй каларыгар, је оноҥ удабай мени ойто кӧрӧригер. Мен Адага барып јадым ине. Ӱренчиктердиҥ кезиги бойы-бойына айдышты: «Удабас слер мени кӧрбӧй каларыгар, је оноҥ удабай мени ойто кӧрӧригер» деп, база «Мен Адага барып јадым» деп оныҥ биске айтканы не болотон? Анайдарда, олор айдыжып турдылар: «Удабас дегени не? Нени айдып туру болбой, билбей јадыс». Иисус бойынаҥ олор нени сурайын дегенин билип, айтты: «Удабас слер мени кӧрбӧй каларыгар, је оноҥ удабай мени ойто кӧрӧригер» деп айтканым не болотонын бойы-бойыгардаҥ суражып турганыгар ол бо? Чынын, чынын айдадым слерге: слер ыйлай-сыктай береригер, бу телекейдиҥ улузы дезе сӱӱнер. Слер кунугып јӱреригер, је слердиҥ кунугаар сӱӱнчи болуп барар. Ӱй кижи бала табарда, айы-кӱни јеткен учун оорып, кыйналып јат. Је балазын тапканда, ак-јарыкка кижи чыкты деп сӱӱнип, кыйын-шыразын ундып койот. Анайып, слер де эмди кунукчылду. Је слерди база кӧрӧр тужымда јӱрегигер сӱӱне берер, сӱӱнчигерди кем де блаап болбос. Ол кӱн нени де менеҥ сурабазыгар. Чынын, чынын айдадым слерге: мениҥ адымда Аданаҥ нени де сураар болзогор, слерге берер. Эмдиге јетире мениҥ адымда нени де сурабаган эдигер. Сурагар, сӱӱнчигер толо болзын деп аларыгар. Мыны слерге мен укаалап айттым. Је эмди укаалап айтпай, Ада керегинде ачыгынча айдар ӧйим келип јат. Ол кӱн мениҥ адымда суранарыгар. Слердиҥ учун Аданы буурзадарым дебейдим. Ада слерге бойы карузып јат ине, нениҥ учун дезе слер меге карузып, мени Кудайдаҥ келген деп бӱттигер. Мен Аданаҥ чыгып, јер-телекейге келдим. Эмди јер-телекейди ойто артырып, Адама барып јадым. Ӱренчиктери ого айттылар: «Бат, эмди сен ачыгынча айдып, бир де укаа сӧс айтпай јадыҥ. Эмди сениҥ ончо билериҥди, кижи сенеҥ сӧс сураарын керектебей јатканыҥды кӧрӱп турубыс. Оныҥ учун сени Кудайдаҥ келген деп бӱдӱп јадыбыс». «Эмди бӱдӱп јадыгар ба?» — деп, Иисус айтты. «Бат, јеригер сайын тозып, мени јаҥыскан артыратан ӧйигер келип јат, једип те келди. Је мен јаҥыскан эмезим. Мениҥ Адам мениле кожо. Мениҥ бойымда амырыгар болзын деп, мыны слерге айттым. Бу телекейдиҥ улузы ортодо кыстадып јӱреригер, је сӱрнӱкпегер. Мен телекейдиҥ јаҥын јеҥдим».